Si dumanda forse cosa facenu sta ghjente nant'à a scena. Facenu chì à u Pratica Caffè, chì n'avemu l'onore di frequentà ogni ghjornu, ci ghjunghjenu ghjente, Ghjacumu Thiers, Ghjacumu Fusina, ghjurnalisti, artisti, Felice Maghjarese, è ogni tantu i nostri amichi di Parlemu Corsu, cosa, o Michè, chì scumbattimu inseme, fiancu à fiancu, tutta l'annata, è ci face piacè chì tù fussi quì, o Michè, è eiu aghju una dumanda à fatti, pensu chì t'attacchi. Anu mandatu tanti anziani in guerra à fassi stirpà, anu cacciatu a lingua soia à tante generazione, allora eiu ti dumandu un affare: sì pulitichi, cullettivi, associ, s'è no ci mettimu tutti inseme, l'anu à tumbà duie volte sti caccari è caccaroni chì n'avemu persu, o emu à vince noi? Ah, bonasera à tutti, ti ringraziu, Lisà, è sicuru chì rispondu chì pensu chì emu à vince noi, s'è di nò, dal 36 nuvembre, tuttu st'affare, s'è tù a faci, a facciu eiu, hè parchì ci cridimu, s'è di nò ùn a fariamu micca. Dunqua, emu à vince, hè sicuru. Allora, aghju à circà d'apprufittà, vuleria fà una piccula dimustrazione. Dimustrazione chì hè impurtante pà ciò chì tù faci tù. Dunque, eccu, prima, pà riesce à fà sta piccula dimustrazione chì vuleria fà stasera, in quattru è trè sette, vuleria prima arrivà un pocu, cumu dì, u bilanciu di ciò chì no avemu, ciò chì no semu, Parlemu Corsu, l'aghju à fà à a lestra, perchè sapemu chì manchemu di tempu, ma aghju à parlà cusì. Dunque, pà andà più in furia, aghju presu qualcosa, aghju scrittu quì. Sò prufessori è anu sempre e stampe. Eccu, dunque, u cullettivu esiste dipoi 12 anni. In 12 anni emu fattu mondu affari, ma a ghjenti, tanti novi generazioni ùn sanu micca u storicu di u cullettivu, è i più anziani ùn sanu micca, enfin, si sò sminticati di certi affari. Allora, eiu vò in furia. Par dà una dimustrazione. Dunque, emu musciatu annant'à u terrenu parechji affari cù l'esempiu. Emu fattu stonde corsi, animazioni pà i zitelli, cunferenzi tematichi, emu investitu i fieri, i festival, l'animazioni spurtivi, i visiti patrimuniali cù i musei, i lochi in generale. Eccu, questu hè di u cuncretu. Dopu, accantu à st'affari quì ch'emu fattu, emu musciatu l'esempiu dinò par un'antra manera di rivindicà. Ah, sapete, semu sempre culuriti, emu i fumigeni, i bandanà, i sciarpi, è i paesi, i nomi di i paesi, nantu i paneti, i logo di l'associ, di gruppi, eccetera. Emu avutu idee uriginali par rivindicazioni, catene umane, festi rivindicativi, accolti festivi. Una granitula rivindicativa, a ghjornata cù l'ONU è a prefettura, davanti à a prefettura. Semu cuddati nant'à u tettu di ritturatu. Emu cupartu, cumu dì, l'obeliscu di l'anzianu Cunsigliu Generale chì esistia. Dunque, n'emu fattu tanti è più, emu fattu u buzz cù i nostri invitati è tutti i gruppi culturali, eccetera, eccetera. Bon, tuttu ssu affare, di un custatu. Stu custatu quì, avete capitu, Parlemu Corsu, hè fà è dumandà. Ma ùn ottenimu nudda da u Statu. Allora, tantu pudemu dì, ùn femu, ùn ci hè bisognu di rivindicà. Arrestemu a rivindicazione è ci cuntintaremu